Een joar of wat leden haar we ons scheuvelloopke aan de Weissensee in Oostenriek. Al sikkom 20 maol heb ik doar 200 kilometer scheuveln doan. Mar leste joaren heb ik 't ies een maol wat van hail dichtbie bekeken. Dat wur van dij gevolgen dat ik een poar littaikens cadeau kreeg en veurlangst mien boas was. 't Was beurt. Scheuvels kregen plek op beun en ik was halfschaid van tied op verziede in kroug bie brug. Zo wil 't wezen dat ik op lesten van januari met een kobbeltje lu aan stamtoavel wat zat te maljoagen. 't Gong der meroakel aan tou. Kroug wat stoarig en nat, tong rabbelde lös tussen koezen en algedurig klonk: "Bitte, noch eine Runde." Tegen omslag van dag kwam 't op sinterij aan. Verduld, knip vergeten. Da's mal, gain stuver in buuts. Een lurk boerke, die hail oamd aan zulde toavel zat, kwam mie in muit en schoof wat sinten over tapkaast. "Komm morgen paar Stunden arbeiten auf Bauernhof," zei e. "Dann sind wir gleich." Doar sluip benul hem op tilt. En ik haar al ja zegd, veur ik der weer grip op kreeg. Dou aanerdoags scheuvellopers op 't ies haand opstoken en rondjes muiken, ik met oolgoud, stevels en holthakker in kop noar boerderij in 't dörp. Halfweg veurdeur kwam vrouw van boerke mie al met kruikoor in muit. "Ich hab schon huurd," zei ze, en schoof koor onder mien neus. "Gunther liegt krank im Bett und du sollst für mich arbeiten." Met bainen over hingsels gong ze in koor zitten. "Drück mich erst mal eine Runde um Bauernhof," zei ze. "Dann werden wir sehen." Terwiel holthakker der al slimmer op lös beukte, schoof ik 100 kilo vrouw veur mie om boerderij tou. O duvels, was ik maar aan 't scheuveln. Onder 't schoeven vroug ik vrouw of dit bie 't waark heurde. "Nee, nee," zei ze gniffend en glee wat onderoet in koor, terwiel baiden rok wat omhoog schoof. "Bitte, noch eine Runde, dann kriegst Bescheid." 't Hinneweren van zo'n koor vol leven vuil mie slim zwoar. Krek asof ik in leste ronde van 200 kilometer scheuveln zat. Dou ik veur twaide moal misbult in neus kreeg, trok vrouw knibbels een lurk beetje omhoog en haar ik 't heufd sikkom bie heur in schoet liggen. Achtstind vroug ik vrouw wat ik wieder veur waark doun mos. "Nee, nee, nee," zei ze, "Sie sehen die Arbeit nicht."